Buiti weyu niduheñu, mábuiga, niña au Juan García hun lidan libuidun liri Wabureme Hesukrístu. Ru humá 15 minutu nun lun haganbuni Lumalali Inarüni uguñe. Agunbiraha numuti lun haganbuni lídangiñe hamalali asayahatiña ha wámabaña uguñe. Lárigiame lagumuchun aturiahani le, nariñaguba hun ida luba lan hasubudirun masi luagu programa le. Wabureme luagu lubuidun buda le, lidan lubuidun weyu le uguñe, lúmagiñe ya labugagiñe. Awanha lau hani programa Lumalali Inarüni. Lumalali Inarüni. Ya saragu asayahati wama ya luagu dábula gararati le, adia, uguñe waya lun gayara mémebei lan wafanreinha huma kei súnwandan lídangiñe programa Lumalali Inarüni. Adia, wani tema uguñe íruni. Adia, busentibu bafurendeirun luagu íruni. Adia, wedebañein dagame lumoun lagumuchun programa le, ani ka lan ábarügüñein lan gayara lagidaruni íruni wawéi keisi gürigia. Dan le liabin íruni lébuna, ami wügüri katei asusereduti lidan wabagari. Weiba tia lererun Bungiu lidan oura le luma íbiri Rodolfo Álvarez. Seremein, namule. Aba tengun lererun Bungiu tidan liliburun 2 Korintuna, luéinamu 7, liñügüri 10. Aba lariñagun dimurei le ñein ítara: Lugundun dan le wíchuguni üma lun Bungiu lun layusuruni íruni le wawagubei, ladüga luriban wagaburi lun lasansiruni wagaburi, barǘ lumutiwa lidoun asalbaruni le magumuchaditi. Maribati íruni ligía woun. Anhein wanüga íruni ligía keisi hanügüni lirahüñü ubóu, magararagunga wagía lun Bungiu, lanügübadiwa lidoun féridi lun súnwandan. Anihein waba dimurei ñein, lagüburi wagaburi, o luriban wagaburi. Wagaburi. Ligía anügübadiwa lidoun, ligía banügüwa lidoun féridi. Anhawa masakürihan. Anhawa masakürihan. Anhawa magararagun. Ligía lun masandirun íruni lidan wanigi. Ladüga láfabei Bungiu tau sun luma to lun gayarabei lan lesefuruniwa. Pero mosu ti wasandirun íruni, níchugun figóu lidan wanigi, lun gayarabei lan wadiirun luéi figóu. Porque ni tabá katei luagu furanda hamaña lau íruni ñein. Mama tiruni lana gañeiruni lira, íruni ti lana féridi guaü. Ayanuhati luagu biama puntu ñein. Biama katei lira. Biama ñein puntu ñein ladurun ñein luagu íruni. Ani aban íruni le lubéi lanügüni lidoun sansi guaü. Aye. Aunque mabusenrun ban hamuga funa. Pero lun bíchugun íruni lun binati busan o íruni lun ügürügü. Pero lun ba íruni igundanti luma de Wabureme Hesusu. Porque anihein gürigia chülüti oura lun basandirun íruni ya, adügati íruni le lun gayarabei lan bagararaguba lan, lun basansiruba lan. Luagu le ayanuhati luagu ida lunti asakürihani, aba lariñagun lun lan bagararagun lídangiñe ligaburi usa. Dan le haganbuni waduheñu Garinagu dimurei le asakürihani súnwandan tia, ka funa tia hasaminabei lidan luagu, en sí ka lan asakürihanibei. Pero le puntu le tariñagubei asakürihani bagararagun, bíchugun funa de que lidan hañadibu lan üma le kulieguagu, le lan üma le kulie, lana kulieguagu, ligía lan ñéingiñe. Bueno, bayuidagun. Bayuidagun. Lidan lama üma le lánina yuigu. Bueno, asakürihani babagari lun badeirubei lan üma le lunbei lanügünibu ñeinhin lubéi buga basamina ñeinhin badibu. Ñeinhin badibu buga. Ligía asakürihani bun. Aha. Ani gama lumoun nasaminahaña luagu libügürü aban katei. Hénrenguti tia lun aban irahü gunfuranda lani ka lan lébunabei uagu babeichuni. Aye, kei gubeirügü lumoun lúa gunfuranda hamani Korintuna. Ladüga wagía keisi agübürigu, dan le wabeichuni wasaani luagu mámagu ligía, o wabeichuni aban wasaani lau mámagu ligía, mámati ladüga lébuna libisien woun o wáfari lan, sino de que lébuna aban igaburi le lánina aweiridihouni, luéi gawarabei lan gadan lubéi lan bulieiguaü le lánina ibagari. Lau saminaü lun hamuga madügün ligía lánina. Ligía, ligía. Entonces, saminatina anihán lan igaburi le uágubei lahirudaguagüdei bua Bungiu gürigia ha, lun buga lébuna hadüraaguni mabuiduni le gádanbadiña, ladüga le lanügüñanu lan buga lidoun óunweni. Líchugati buga Abureme aban emenigini houn luagu lunti lan hasakürihan, hagiribudun buga lídangiñe üma le lánina bulieiguaü le buga anügübaña lidoun féridiguaü. Ítara, aha. Ñeinha wamutiti wügüri le Pábulu de que anihán lan fulasu le aban labu fulasu le ñein lumuti anihán lan arufudaha, anihán abürüha, isagü lagiribudun ligía meme. Entonces, ida luba manügübei lan le íruni, ida luba manügübei lan igarigu, dan lan le abunha lan iyaha lun basansirubei lan aban katei le, le babagari ligía meme anüga fulasu. Entonces, híruti wügüri le tidan sun lanigi, ñeinha lumuti de que wadagimanu lan le láfaagubei lun ladügün haganagua gürigia ha, kama hamuga le, kama hamuga le marigiti. Entonces, sun katei biní amuti giñe íruni lidoun anigi. Pero áfaagumémeti lubá bei lan hóuchubei lan óufuda le liña luma houn. Lun gawarabei lan hasubudiagubei lan houn, le lanügübadi lidoun feidi, niha le lanügübadi lidoun ibagari. Lun lóufuda houn bana sun katei lira, laganagua sun hóufudahani. Le layubei kei hiru lan Bungiu. Lanarihidun aban katei, Bungiu wadügüni. Busenti Bungiu lun wahirudun luagu figóu le wadügübei. Busentina Bungiu le híruti. Ladüga madügüwani katei le lubá lun wadügüni le inarüni. Busenti wahirudun, dan warihinu wíbirigu o waduheñu, andagu katei le mosu adügüni. Íruni le lasandirubei Pábulu, o lasandirubei Bungiu, le wasandirubei, íruni le lanügübaña gürigia ha asakürihatiñu lúhaburugu Bungiu le timatima. Ítara liña ladüga lídanti ügürügü, luma lidan maganbadi, luma lidan marihin wamani lifulesehabu Bungiu, bímeti tia figóu. Aye, pero gama lumoun halía lanügün, ka lafayeiruahabei, ligía laweiridihabei Abureme, ladüga le úati figóu anügüti gürigia lidoun ibagari magumuchaditi. Sun figóu lidoun óunweni lanügei, lidoun siñati lanügei gürigia. Figia buleni imeti mutu. So niduhe buga le aganba bagü aban gürigia luma. Esefuru tia bifigoun, batarigiruni bibagari Hesukrístu, íchiga bibagari Hesusu, sansibei, sansi hamuga Bungiu sun bibagari, abibagari Hesukrístu, ani labinibadibu saragu Wabureme. Ida liña Wáguchi Bungiu. Ítara.